Assalamu alaikum, ndaaree assistance humanitaire d'urgence, hannde kadi haray ɗo wondi amen ɗo ɗo. Hiɗen yaade ka meɗen Garafiri ɗo ni, hiɗen imaamu men. Assalamu alaikum. Awa, nalaaga. Awa, tana mu. Awa, dime ko. Awa, alhamdulillah. Tana mu. Wo na maale nan din fe ki. Tana mu be. Awa, alhamdulillah. Be xili di? Kondo xure. Kondo xure. Garafiri makuya be ra? A makuya, kana makuya, alo kilomètre yena. Fokere. Wo na maale nan din fe ki, ɲe? Assalamu alaikum, musidɓe en julɓe, ndaaree assistance humanitaire d'urgence, haray hiɗen fokkiti ka meɗen Garafiri, onon ɗon accee hakke. En fokkiti ka meɗen Garafiri, e rewi ɗon tawi neeniraaɓe kamɓe e paykoy koy ɓe luujaade. Maale fan nan nawayke, kam na fe. Maale nan. Ji bara fe wa fanyi di ra, ɲe? Fo wona di wo fa dege, ɲe? Awa nene, fa be. Fa be, won xi mali, fa be. Eh? Alhamdulillah. Mbaɗa biri fili ko. Alhamdulillah, nene? Awa. Salli ala Muhammadu. Awa. Kay bara moto be jige sege. Fa be, nangi bebe. Fayi ti bebe. Mo tan nan na assistance humanitaire d'urgence. Mo tan selene fo Mamou. Mo tan no Mariam Touré na wala. Te bara Mariam Touré mɛ radio. Bara agli mɛ. Mo tan nan fa ko hon yake. Awa. Mo fa ko ji maale sak fi. Ji sende. Kansi bɛrɛ na ya. Awa. A nun ji ture 20 litres, ture beli. Awa. Mo tan nan faxi ji ra. Ya ha sukun sunnakati na ya. Mo mi kolonde, awa, mo dangife ne, awa, mo kelixi Mamou ne, awa, mo siga fe Garafiri ne. Awa. Mo bara i to, awa, i na maale din fe. I naxan falaxi fo wo nu maale din. Aha. Mo fa feɲi sono. Iyo. Mo nanara, mo bara fa ji maale saki firin na, ji yebe, ji tamati poti, a nun ji kansi bɛrɛ, a nun ji kende, ture beli. Ya sunnakati na ya. Awa. Naxan faxi ji ra, a na fo Amérique ponne. Awa. A naxɛ tanti Famata Jallo. Awa. A dɔxɔ fo Amérique ne, a naxɛ wo ji sunnakati tongo. Wo a so mixi naxan, wo a ma sunnakati ro. Awa. Mo to dangife iki, mo bara i to, i na sende din fe. Mo naxɛ mo xa ti, mo xa ji so mo nga yi ra. Iyo. E mu kolo. Me ya sunnakati na ya, ɲe. Awa, wo nu wali. Awa. Mu tan ya ko be wala me. In wala ala habara fi. Amina. Awa. Ala xa wo ratanga. Amina. Wo mini xɛri ra, Ala xa wo so xɛri ra. Amina ya Rabbi. Ala xa wo tanga fe kobi ma. Amina. Ala xa xɛri fi no ma. Amina. Ala wo, amina, xa xɛri ko masa. Amina. Ala, amina, wo tanga balo ma. Amina. Ala xa dine fanyi fi wo. Amina, amina ya Rabbi. Ala xa wo xa ko bi, Ala xa ko masa. Amina. Ala xa, amina, sɛnbɛ go. Amina, amina. Tanti Famata Jallo, on jaaraama, albarka, on jaaraama, on weltanaama, muraadu moƴƴuro. Ɗum ɗo hewti neeniraaɓe hattonjinɓe balla ɓay men tawii ɓe unde ni ni ka wuro ɗo, ɓe maakanii men ko si ɓe unii ɗum ɗo si ɓe waawa sagginde, ɓe heɓa ko ɓe ɲaama kamɓe e paykoy koy. O wi'i ko paykoy kolɓe wallude fii affaire umgol ngol, haray men innii on albarka, on jaaraama, yo Alla lonti millionji ko ɓuri ɗo ni ni ni. Haray nous demandons à nos millions de partenaires de toujours soutenir l'assistance humanitaire d'urgence avec nos activités, ɓay ɗon anndi liggeeji men ko Alla waɗi barke e majji. Nene, mu tan na dangife, mu dangife. Awa, awa, awa. Ala wo mali, ɲe, Ala xa di balo, ɲe. Amina, amina. Awa. Ala xa wo ratanga kira. Amina, amina. Ala xa xɛri fi wo. Amina, amina. Wo mini xɛri, Ala xa wo so wo xɔnyi xɛri. Amina, amina, amina. Awa nene, ɲe. Dime gara so, ɲe. Awa, awa. Mo tan siga fe ne, peut-être mo dangima ne wo sunnakati ɲa bebe, ɲe. Awa, awa. Mo dangima ne, ɲe. Mo siga fe ne ki, fo Garafiri, mo fama, ɲe. Awa, awa. Awa nene, oh, oh. Awa, awa. Awa. Merci à nos millions de partenaires, barka, merci.